Guys, kami lagi di kebun. Coklat tuh mana dia? Makan roti besta, guys, ya. Bersama Pak Suami. Kita datang-datang lihat-lihat kebun, ya, banyak sekali dia punya ini kan, remang gitu. Minta ko kalau kata sana. Kalau pakai ini tuh, Mas? Ini kalau kertas, Bang. Ada warna apa, Kak? Iya. Ini warna apa, Kak, itu? Iya. Ada apa enggak nih ya, vitamin ini, Bu? Oh, tidak. Bang, kan punya. Ini mana ada pecah. Ayo. Kan pecah. Ini kan, Bu. Nah. Ini penting sih, gitu. Apa kembangnya? Tantanang ka. Pamok? Kita di. Ko kena sosok, taga. Sudah. Masih api dah buka ko? Saja. Bang, remang gi, mau tiba minggu ini. Nanti. Kong kalau kena setengah mati. Bang, sekali terus. Pakai barang sih 2 juta. Ai. Iya. Sih kabar minggu. Kamar satu pas aja pering sisi nak satu. Eme pangkat e. Eme taung pangkat yo, kipas ngo kole le. Sesuai arep kole. Itu. Misalnya apa? Hah? Remang seratus lima. Aduh, mari sih, kita kocak. Tadi gitu dulu. Oh, terus sih. Lancar sama plaster pakang. Abu-abu, aduh, udah dah. Hah? Oh, beli bawa langsung mana tuh, suing. Bawa langsung. Nanti ke bawah langsung. Bentar, kan. Minta bayar kurang. Hei, tidak ingat ini, Bu. Kita kan langsung. Ini mah. Bisa ini apa yuk, Kak? Sikit deh. Hah? Sikit. Apa itu? Hah? Bensin di e. Toe seng kur gi. Tuh, dalam bensin e. Eme toe seng kur gi. Hah? Kur. Kur. Air kur tuh. 3,5. Tambah kata si bensin dua tahu kat dia nih. Mas lah tuh, pakai sini. Pakai itu, mas lah tuh, pakai sini lah tuh, kat lawa bensin. 3,5, pas tambah bongan sih, Pak. Tambahlah kupat 50, ini 200. Yang tak ganti gir, mau. Ai. Ente. Pasti ka diganti gir. Ai. Kan kita tinggal di sana. Mesin itu jelas. Kita harus di hau de. Ini 100 isi Mama Ella, 100 isi Mama Mega, 200. Apa? Cuma 200. Kan itu sering. Puluh pisa nde. 100. Puluh pisa nde aku. Ini yang buat aku kan, ntar kita beli. Saya ke salah, pelaku tembok. Saya pakai sisa. Ikan itu dapat tukar. Hah? Nanti kan, lebih nanti masa lesa kasih aku. Hah? Nanti kan lebih. Bagus tuh, Bang. Bagus tuh. Ini salah, bos. Bos, ini mas, minum dia. Nanti aku kasih. Oke, buat ikan deh, ya. Paling kita nggak ada kita ada. Nanti kandang langit ya. Tera, pande lantai ya, untuk kopi yang main. Terus sikat di anu sih, kan. Tanah, sikat, nah, koin, sikat pakaian. Ini, kenapa sih gitu? Iya, saya pande sikat, kan. Pande di atas. Kalau ini kan begini. Para, ya. Bungkuk, pande di atas, pande si ingkole, kita main, no? Masalah ni cek deh. Cuma cakar aja. Masa harus bergerak. Sama mesin de, Muri. Aduh, deh. Woi. Kong, kong. Ngomong sih kong. Pasti deh. Masa sina ya borto tuh. Itu kan langsung. Wah, kita masih nanya gitu. Yang lagi sini deh. Iyalah. Bohong, nah, sibat pertama nah, kok timutan remang. Oke. Oh, benar. Tinggal ko kata di pering. Kok kita rugi lagi, Ende, ini ada pering. Hah? Oke. Oke. Iyo, teri pakpai. Nyo berarti ke tepis sih. Cara ke buntu. Sini aku. Sini. Sini kan. Sabi ko sini nanti mana. Ini kena. Musik ki. Cai mati lampu pong. Hai. Hah? Masih teneng Mama. Cai, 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 cai. Aku apa itu? Oh, sama dia, kita ngarang-ngarang mangga. Ini sebentar, sebentar. Ini.